फाइनली मैं तैयार हो गे हौं वीडियो बनाए बर। अउ खो डरिस पूरा चाय। आवाज थोड़ा जोर से बोल। त संगवारी हो, मोर बिल्कुल भी डर नहीं लगथे, काबर कि मैं पूरा पढ़ चुके हौं। और देखना संगवारी हो, बहुत अच्छा परसेंट से पास होहूँ। तो संगवारी हो, नमस्कार, जय जोहार, जय श्री राम। आपके स्वागत हे हमर आज के नया व्लॉग में। संगवारी हो, आज हे मंगलवार और आज हमर छुट्टी। छुट्टी के दिन जानथो ना संगवारी, छुट्टी रहिथे त वैसे रोज करथों काम, ऐसे नहीं करथों, लेकिन संडे के दिन, छुट्टी के दिन थोड़ा से अलग हे। और आज वीडियो वगैरह भी बनाना हे संगवारी हो। बहुत दिन हो गे सीजी लुक में वीडियो भी नहीं बनाए हौं, काबर कि छुट्टी वगैरह नहीं रही ना, पेपर भी चलथे। अभी के पेपर खतम नहीं होए हे, 11 अउ 13 के रही। वैसे आसान हे पेपर मन, तेकर सेती ज्यादा टेंशन नहीं हे। कल अच्छे में पेपर, अब आज मैं वीडियो वगैरह बनाहूँ। तैयारी हो गे हे लगभग, लगभग नहीं, होई गे हे समझो, एकाद ठो श्लोक वगैरह बस पढ़ना हे। मम्मी का करत हे देखो। हमर डहन कचरा गाड़ी आ हे, दिखात हौं। आप मन डहन आथे संगवारी हो कचरा गाड़ी, कमेंट में बताइए। मम्मी का करे संगवारी हो, देखो। का हे ये? ईंटा पत्थर। ईंटा पत्थर सकेलत हे। ये रुकना है, एक ठन बड़े वाले लोग रखा। कुछ भी नहीं हे। और संगवारी हो, आप मन ला दिखाथों, हमर घर के नेता और नेताइन मन ना अभी सोए हवे। ये दे मन अभी बिस्तर से, एकर मन के सुबह नी होए संगवारी हो, देख सकथो 8 बज गे हे। मैं बेचारी 7 बजे उठ गे हौं आज। आज नहीं, मतलब रोज के उठ जाथों, रोज के नी उठों संगवारी हो। आज पानी भरना रहिस कहिके उठ गे हौं, झाड़ू लगाहूँ। और संगवारी हो, मस्त आज अब नल लग गे ना हमर घर, त बाहर से भरे नी लगे, यहीं पर से भर लेथन। मस्त यहाँ पर से भरत रहे, नहीं तो ऊपर से। अब यही कर ले, भर देथन। दे, कत्ता सारा पानी भर के रखे रहिथन। एक ठो, एक अउ ड्रम कहाँ चल दिस? और संगवारी, हमर घर के तुलसी माता देखो। ए ना, नहाना धोना। तो मैं थोड़ी जात हौं। और संगवारी, कुछ कारणवश ना हमर घर के तुलसी माता सूख गे हे। तेला ओकर रखे दिखात हौं। आ ना। ये दे। संगवारी हो, जानथो ना, तुलसी भगवान हे ना, माता ह, कुछ कोई छू देथे ना, तो ये हो जाथे। वइसी होइस हे हमरो घर, कोई आ रिहिस हे, त तुलसी पत्ता लेगिस हे, त ओकर बाद से ना पूरा सूख गे तुलसी माता ह। एला अब ठंडा वंडा करबो संगवारी हो। ये देख, बेल पत्ता मस्त अतका बड़ हो गे हमर घर के। ए साल महाशिवरात्रि में संगवारी हो, मतलब बेल पत्ता बाहर से लाए के जरूरत ही नहीं हवे। अउ देखा तो संगवारी हो, राहर ला, ए राहर ला बस फूले हे, फरे वरे नी हे। मोर बहिनी ह कहाँ कहाँ खोज खोज के खावत रहिथे। ए देख, लेकिन पोची हे। ये दे, पोची पोची, ये काला खाबे एला। अब फरतिस संगवारी, खान नहीं सकतेन ना, अतका फरतिस, लेकिन फरही त। आ एला देखो, कैक्टस। कितना जबरदस्त फूलथे संगवारी हो, बहुत दिन तक ना इसीच रहिथे, एहा जल्दी खराब नी होवे फूल। हमर साइकिल, हमन संगवारी हो, हमर गाड़ी नी हे ना, त हमन साइकिल में ही अपन यात्रा यापन करथन। काबर कि कॉलेज वाले जाना रहिथे ना, त अपन साइकिल पे जाथन हमन। थक गेस का वो? का सब्जी बनाबे? चलो संगवारी, काम वाम करके मिलते हैं, वीडियो बनाते बोले हे ना? तो संगवारी हो, देख सकते हो, मम्मी बनात हे फुल दूध वाले चाय। खो डरिस पूरा चाय। तो संगवारी हो, फाइनली मैं तैयार हो गे हौं वीडियो बनाए बर। अउ संगवारी हो, हमर घर ना मिस्त्री आ हे। अउ मोला नी पता रहिस आजे आ जाही करके संगवारी हो, मोला ना छत में भी चढ़त नी बनत रहिस हे, अउ बना गे हे तो। और फाइनली संगवारी हो, मुड़ी रोटी करे रहिस त मैं दौड़ा दौड़ा आ हौं, चढ़े हौं वीडियो बनाए बर। अब तैयार हो गे संगवारी हो, कल एग्जाम भी हे, वीडियो बनाना भी जरूरी हे। तो ना, मैं जल्दी से दौड़त आ हौं, अब वीडियो बनाहूँ संगवारी हो, दे कर रखथों अपन कैमरा ला, और बनाथों वीडियो। तो वीडियो शूट करे बर मोर बहिनी ल बुलाहूँ, चिल्लाहूँ अभी ओला। अब मोला हिच करे ल लगही। तो बहुत सारा वीडियो बनाना हे संगवारी हो, अच्छा अच्छा। और आप मन तो हो ही मोला सपोर्ट करे बर। तो बने रहो व्लॉग में, दिखाथन आगे आप लोग। आन दे, मोर बहिनी ल चिल्लात हौं। संगवारी हो, फाइनली अभी शाम हो गे और अभी हमन हा सोए नहीं रहेन, इसी वीडियो वगैरह मैं एडिट वगैरह करत रहे हौं, पोस्ट वगैरह करेंव, वीडियो भी बना रहे हौं संगवारी हो। आप मन, वो इंस्टाग्राम चैनल मीनाक्षी साहू सीजी व्लॉग के नाम से ही हे, ओला आप मन फॉलो कर लुहू जाके, और लिंक डिस्क्रिप्शन में देहूँ। और संगवारी हो, देखो ना, हमारे घर मोर मम्मी मिस्त्री काम कर रहे हे पूरा। हमर घर संगवारी मिस्त्री इस्त्री के जरूरत नहीं हे, हमर घर खुदे मिस्त्री हे मोर माँ। पूरा ये मन ला छाब आब डरिस। ये दे, ये वायरिंग बस ला कोई आके करिस हे, चाचा हे ते ह, अउ मोटर ला फिट करिस संगवारी हो। यही काम अभी चलत हे हमर घर में। अउ मम्मी के ना तबियत तो ठीक नहीं लगथे, तभी मेडिकल गे काम से। तो हमर घर के सामने घर बनत हे, ते दिखात हवं। ये दे संगवारी हो, यही घर बनत हे हमर घर के सामने। अभी चाय बनाथन, बर्तन वगैरह अभी मांजना हे संगवारी हो। फिर पढ़ना भी हे, दिन भर वीडियो बनात पढ़े वढ़े नहीं हौं, अभी पढ़हूँ। चाय बनात रहिस मोर भाई, कहाँ जल्दी चाय बना, चाय बना रही हूँ संगवारी। अब मैं तुमसे और संगवारी हो, आप मन फेसबुक के बारे में कोई जानकारी लेना हो ना, तो कमेंट करहू मोला, हे ना। जो भी क्रिएटर हे या न्यू से, नया से अभी चालू करना चाहत हो, तेमन कमेंट से जरूर बताहू। हाँ, हाँ, बताहूँ संगवारी हो, आप मन ला मैं बताहूँ का का करना रहिथे, कैसे करना रहिथे, पूरा आप मन बर मैं एक ठो वीडियो बनाहूँ। और मोर जैसे जर्नी रिहिस हे, आप मन नया शुरुआत करो संगवारी हो। वो टाइम तो ज्यादा वीडियो वगैरह नहीं चलत रहिस हे, अभी चलथे तो आप मन भी स्टार्टिंग करो अपन जो भी कंटेंट हे, वो मतलब आप मन के अंदर जो भी टैलेंट हे, ओला निखारो संगवारी हो वीडियो के दौरान। वीडियो बनाना गलत चीज हरे बोलथे कई झन, लेकिन मोला ऐसे नहीं लगे। अगर आप मन हा सही तरीके से प्रयोग करहू वीडियो के, तो ऐसे कोई बात नहीं हे कि वीडियो बनाना गलत चीज हे, अच्छा चीज हे संगवारी हो। सबके अलग अलग सोच रहिथे। ऐसा कोई ला ऐसे बोल नहीं सकन कि तोर चीज गलत हे, ऐसे टाइप के बनाना चाहिए। अपन जो टैलेंट हे वो निखारना चाहिए। जैसे कई झन मन मेहंदी वगैरह बनाथे, शक्कर मेहंदी वगैरह बनाथे, कई झन रंगोली में, कई झन इंटरेस्ट रहिथे, कई झन ला अलग अलग चीज में इंटरेस्ट रहिथे। ओला अपन वीडियो के दौरान अपन जो टैलेंट हे ओला आगे भी बढ़ा सकथो। अइसे हे तो आप मन कमेंट करहू, मैं बताहूँ। अउ ना सबसे ज्यादा फेसबुक में जल्दी वायरल होथे कोई भी चीज ह, काबर कि फेसबुक इंस्टाग्राम से पहली खड़े करके होथे। आप मन, मोला भी फेसबुक के बारे में पहली पता नहीं रहिस संगवारी हो, फिर जैसे पता चलिस हे मैं भी ह जल्दी जल्दी मैं करे हूँ काम, और आज मोनेटाइज भी होगे मस्त चैनल। पैसा भी आए लग गे हे मोला। तो आप मन कमेंट में बताहू संगवारी हो, लाइटर नहीं ला तो निर्धन। संगवारी हो, अभी हमन गुपचुप ले बर जावत हन ना, हमन ला थाली लोटा धर के जाना हे, ओकर तरह जान बात की गुपचुप ले बर सोचत हन, त अभी का होथे देखथन। जा ना वो, नहीं जासू। संगवारी हो, एकर संग अभी पंगा हो गे हे, हमर मन के बेचारा लाथे, तब एकर से झगड़ा कर ले हमें अभी। जा लाबे बेटा। तो आज के ब्लॉग में ना बहुत सारा ऐसे ऐसे चीज हे, और ये संगवारी हो मुड़ को जानी आते ला दे। तोला शरम नी लगे, हमला लगथे। अरे टावल तो बढ़ा ले, उत कहीं सनन ननन नी करत हे। एकर तबीयत खराब हो गे रिहिस संगवारी हो, अभी मुर्ख फोड़ा तेकर तबीयत ठीक हो गे। देखो, चलो, जाथे तो। उही कर खड़े हे माँ। वो तो वो हे रे, वो देख, थाली लोटा धर के आ जा। संगवारी हो, गुपचुप वाले खड़े हे, हमन यहीं से देखत हन, जाए बर तड़ नहीं चलत हमन। चल, चल, लाओ, तू जाबे। चलो संगवारी हो, वहाँ जाओ। प्लेट में तो खुदे देथे, तुमन तो। पानी लगा ले। हमन एकदम पागल हन संगवारी हो। चल मेरे ऊपर आके घर में यहाँ ले मांग पानी। शाबाश। हत्ता वाले थे, प्लेट रख ले वो, संगवारी हो गे। ले चलो। अरे राजू, का भुला के मैं गिलास ला दे तो कब। हमारी फाइनली मैं गुपचुप प्लाटर हे। अब मैं मार दूंगा मीनाक्षी। ए दे। एकरे बर शर्मावत रहे संगवारी हो, थाली धर के जाए बर। त वो बेचारा ह मतलब कि पैक भी करथे ना, मैं पूछहूँ पहली, ओकर बाद पैक करवा के लाहूँ। और ओकरो स्कैनर नहीं चलत रहिस, त बेचारा पेमेंट नहीं होइस हे। मम्मी अभी सब्जी ले हे का, का-का सब्जी ले हे? सेमी। बस। बस। सेमी, मिर्ची, धनिया। दाल चोखा बना। जा दे दे। 5 रुपया के घाटा हो मोर तो। ये दे संगवारी, खऊ च खऊ हमर घर। सेमी आलू, सेमी आलू। यहाँ दे। ये नी दिखाथे, अतका कन खऊ। बोल मत। दो शब्द आपके लिए। इस 12वीं का एग्जाम आने वाला है, आपका कैसा फील हो रहा है? दाल चोखा बनना चाहिए। कुछ नहीं, बस अच्छा लगत हे, जो भी होही अच्छा। आवाज थोड़ा जोर से बोल। तो संगवारी हो, मोला बिल्कुल भी डर नहीं लगत हे, काबर कि मैं पूरा पढ़ चुके हों। और देखना संगवारी हो, बहुत अच्छा परसेंट से पास होहूँ। संगवारी हो, आवाज में देखत हव। और संगवारी हो, मोर पहला पेपर फिजिक्स हे, जो बेकार जाही, लेकिन फिर भी से का कर सकथन, काबर कि संगवारी हो, मोर पास ये हे, देखो में का लिखाय हे, मॉडल पेपर। इस संग्रह से 100 परसेंट प्रश्नों के आने की संभावना है। संभावना हे सिर्फ संगवारी हो, एज अ गारंटी नो। नहीं, नहीं, मॉडल पेपर से बहुत सारा क्वेश्चन आथे। हाँ, अच्छा हे, मोर दुआ लगे हे ना संगवारी हो, मोर बहिनी पास हो जाए, बने अच्छा परसेंट, पास तो होहीच, कोई रोक नहीं सके, लेकिन अच्छा परसेंट भी आना चाहिए। तो संगवारी हो, हमर आज के ब्लॉग ला यहीं एंड करथन। हमन खाबो गुपचुप। मिलथन नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। और आप मन हमर वीडियो कैसे लगिस हे, कमेंट करके जरूर बता दो।